Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E tē ʻoaʻoa nei mātou pāʻatoʻa i ʻō nei, ʻo Vaucio Roger, e tē vai ra tōʻu hoa iti i pīhaʻi iho iāʻu ʻo Heimata, Lorenzo e ʻo Hira. ʻIa ora na. Nā mātou ia e rautī atu i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa Pīpīria, nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. I teie nei poʻipoʻi, e tumu parau maitaʻi roa tā mātou i tuatāpapa, e tē ʻoaʻoa nei mātou i te ʻōpereraʻa i te mau mea tā te parau a te Atua i hōroʻa mai, e te mau manaʻo atoʻa tā te Vārua Maitaʻi i tūraʻi iā mātou ʻia paraparau atu, nō te mea e parau teie nā te Atua, e parau hoʻi ia tā te Vārua Maitaʻi i faʻaurua mai, e tā mātou ia e tāmata i te tuatāpapa, e mai te peu e tē vai ra noa atu tā ʻoutou mau uiraʻa i te tahi mau taime, i niʻa i teie tumu parau, e nehenehe ʻoutou e niuniu noa mai i te nūmera 87 27 18 74. 87 27 18 74, e nehenehe ʻoutou e ui mai i te tahi mau uiraʻa, e hiʻo ia tātou ē, e nāfea tātou i te pāhonoraʻa i terā mau uiraʻa. Tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, nō niʻa ia i te faʻaineineraʻa hōʻē taʻata iāna iho nō te tau e paʻari ai ʻoia, e taui roa ia i tōna huru i taua taime ra. Te mau feiā ia e parau tātou e faʻatuhaʻahia, te feiā rave ʻohipa. E ʻua tae ana i te reira faito matahiti, tā te pāpaʻiraʻa i parau mai, tā te taramo 90 i parau mai. E mau matahiti te reira, roto i te faito 70, tae roa atu i te 90 matahiti. Nō reira, terā tā tātou tumu parau, nō terā pupu taʻata, i roto i terā faito matahiti. Hou rā tātou haere atu i mua, e pure tātou i te Atua, e ani tātou iāna, nā roto i tōna Vārua ʻia tauturu mai. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru, māuruuru roa tō ʻoe māʻitiraʻa mai iā mātou ʻia haere mai i ʻō nei ei ʻauaha parau nō ʻoe. Tā mātou e anaanatae nei i teie taime, tō ʻoe ia mau manaʻo, tā ʻoe i parau mai i roto i tāʻu mau pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te mau perofeta. E i teie taime, ʻua ineine mātou i te vaiiho iā ʻoe ʻia paraparau mai nā roto iā mātou, i niʻa i teie tumu parau, e tē vai ra te mau vāhi e roaʻa mai iā mātou, tē vai ra te mau vāhi, mau manaʻo hohonu, nō roto mai iā ʻoe. E nā ʻoe ia e heheu mai i te reira iā mātou pāʻatoʻa, ʻia fānaʻo mātou pāʻatoʻa e ora nei i te fenua nei i terā mau haʻapiʻiraʻa. Tā mātou ia pure, e faʻaʻore mai tā mātou mau hara, e tauturu mai iā mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nā reira, ʻua tuʻuhia atu i mua iā ʻoutou te tumu parau nō teie nei poʻipoʻi. Te faʻaineineraʻa nō te mau tātou, nō te mau tau e paʻari ai tātou, tē nā ʻō ra te tahi te mau tau e rūʻau ai tātou, nā ʻō ra te tahi e ruhiruhia ai tātou e terā mau mea atoʻa. Te mea faufaʻa roa, e au te reira tau ʻia faʻaineine āteahia. E ʻita hōʻē taʻata e tīaʻi noa ʻia tae roa i terā taime e riro feruri ai e aha te parau nō tōna oraraʻa. Tē vai ra te tahi mau fifi nehenehe e tupu mai, mai te peu ʻaita e faʻaineine ra. Nō reira, teie nei, i roto iā mātou toʻomaha i ʻō nei, e piti pā māua i roto i te faʻatuhaʻa, i roto i te reira faito matahiti, e rere ānei, Hira? E, parau mau roa, e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie nei tumu parau tāna i hōroʻa mai nō tātou nei, faʻaʻite ra mai ia te tahi atu tuhaʻa o tō tātou oraraʻa, ʻaʻe nei? E mai tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati i tuatāpapa na. ʻAita tātou i ʻite e aha mau na te huru o te oraraʻa o te taʻata ruhiruhia. Nō te mea, mai te peu ʻaita tātou i faʻaineine mai te ʻōmuaraʻa, e roaʻa mai hoʻi terā tāfifiraʻa o te feruriraʻa. Nō te aha paʻi ia, tae mai te ruhiruhiaraʻa, tē māuiui ra terā vāhi, ā? Tē moʻemoʻe ra te mau parau, ā? Tē ʻuoʻuo ra te rouru, ānei? Mea tāua, tē ʻite ra tāua, ā? E haere mai hoʻi tō tātou mau taeaʻe tuahine i niʻa i te reira faito. Teie rā, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tē vai ra terā faʻaineineraʻa, ā? Noa atu ā te taime poto, te taime roa, e au hoʻi rā te tahi faʻaineineraʻa. Nō reira, ʻaita atu ā e ʻorometua, hau atu ā i te ʻorometua, ʻo te Atua anaʻe teie nei e tauturu ia tātou tō te parau nō te faʻaineineraʻa. Māuruuru. E, tē ʻite ra paʻi au ē, i niʻa i teie faito matahiti, e au ra te tahi tauiraʻa tāʻu e ʻite ra, ʻaita paʻi tō tātou pūai e vai faʻahou ra mai tō tātou ʻāpīraʻa. Te reira paʻi tāʻu e ʻite ra, tē ora ra vau i roto i te reira huru oraraʻa, ʻaita terā itoito faʻahou te pae nō te tino. E vai ra. Nō reira, mai te peu e paruparu te tino, hōʻē taime, tē vai ra hoʻi ia te tahi mau vāhi tāʻu i ʻite, mau ʻohipa pūai, e ʻite haere faʻahou. Nō reira, e au hoʻi ia te tahi tauturu, mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hoʻi haʻapiʻi mai nā mua atu, ā? E, ʻeita tātou nehenehe ora, tātou anaʻe. E au hoʻi te tahi tauturu nō roto mai te tahi. Nō reira, tātou paʻi te mau feiā paʻari, e tiʻaturi hoʻi ia tātou, te feiā mātāmua, tā tātou iho mau tamariʻi. Nō tauturu mai, tē vai ra paha te mau moʻotua, e te reira mau mea. Teie nei, e Heimata, tā ʻoe paʻi e ʻite ra te feiā paʻari e vai ra i teie taime, tei roto i terā faito paruparu riʻi tino, te reira mau mea, e aha te huru te mau tamariʻi, ʻaore ra te mau moʻotua, i niʻa paʻi i tō rātou mau metua paʻari, i rahi ia terā faito matahiti? E aha tā ʻoe e ʻite ra i teie taime, tō rātou huru? Te tauturu rā mai. Māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. Nā mua aʻe rā, hinaʻaro e faʻatae te aroha i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie taime. Nō reira, te tumu parau i uihia mai, e aha paʻi tāʻu e ʻite ra i niʻa i te mau feiā paʻari e tae noa i te mau tamariʻi atoʻa. Tē vai ra, mai tāʻu i parau ia rāua aʻe ra, tē vai ra te fifi e vai ra i roto nō te mea te haʻapiʻiraʻa i ravehia, nō te haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi, ʻaita te haʻapiʻiraʻa i haʻamauhia i niʻa i te parau a te Atua, haʻamau-noa-hia ra i niʻa i te paʻari o te taʻata. ʻIa tae te huru, ʻia tae te taime e ruhiruhia ai rātou, te rahiraʻa o te taime, e haere na rātou e tō rātou metua tāne, metua vahine ānei ʻua paʻari, e haere i te fare moni. Nō te aha? Nō te mea, nō te tāparuraʻa ia te mea e vai ra i roto i te metua tāne ʻaore ra metua vahine ānei. Nō te reira e parau ia rāua aʻe ra, nō te haʻapiʻiraʻa i ʻapohia mai, ʻaore ra i haʻapiʻihia ia rātou, ʻaita te reira i patuhia, mai tā teie taʻata e parau ra ē, ia Tāvita, ʻua tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Metia anaʻe, i roto i te Atua anaʻe, nā te Atua e arataʻi i tōna oraraʻa. E, māuruuru. Nō reira, tē ʻitehia ra ē, ʻaita te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua haʻapiʻi mai ra i roto i te Pīpīria e faʻaʻohipa-roa-hia ra i niʻa i tōna faito mau. Parau paʻi ē, ʻia haʻapiʻi te mau metua tā rātou mau tamariʻi ʻia faʻatura i te feiā paʻari, faʻaʻite, ʻia tauturu atu ia rātou, e te mau tamariʻi i teie tau, e au ra, ʻaita rātou e māramarama ra i te reira vāhi. ʻUa topa roa te faito o te feiā paʻari, e au rātou ʻia tauturu. Mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ra i ʻō nei, te parau mau, tae anaʻe tō tātou faito matahiti, ʻua riro tātou mai te mau tamariʻi atoʻa. Te huru, ā? E, tē tiʻaturi nei tātou i niʻa i te tauturu a tā tātou mau tamariʻi. Teie nei, tē nā ʻō mai ra ʻo Heimata, ʻua taui te faʻanahoraʻa, ʻua huri. Nā te tamariʻi e tārere mai ra i niʻa i te metua paʻari. ʻIa manaʻo tātou, hōʻē taʻata haere ʻōna te faʻatuhaʻaraʻa, e ʻere tāna moni ʻāvaʻe mai te mātāmua faʻahou. E topa mai. E topa mai. Nō reira, e ʻere te mau moni rarahi roa, e hinaʻaro ʻōna te reira mea nō te tauturu atu iāna. Nō reira, te tahi paʻi haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi, ʻeiaha e tārere roa i te mau metua paʻari, tē fifi atoʻa ra rātou, ʻaita tō rātou pūai faʻahou nō te ʻimi i te tahi mau rāveʻa, i roto rā iā ʻoutou tino ʻāpī, tē vai ra te pūai, tē vai ra te māramarama, tē vai ra te faʻanahoraʻa. Nā ʻoutou e tauturu. ʻEiaha e tārere. Nā te mau metua paʻari rā e tiʻaturi atu i niʻa iā ʻoutou. Māuruuru, māuruuru. E, teie ho paʻi ia te tahi mau mea tā tātou e ʻite nei, ā. Nō reira, e haere tātou i mua i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, mea rahi hoʻi ia te mau mea i ʻitehia i roto i te feiā paʻari. Nei, tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo. Nāhea paʻi tātou i te faʻaineineraʻa iā tātou, nō te hōʻē mahana, e ora na tātou i roto i te oraraʻa taʻata paʻari, taʻata ruhiruhia paha, e ora tātou i te oraraʻa ʻoaʻoa. Nā hea tātou te feiā ruhiruhia e ʻoaʻoa i roto i tō tātou paʻari ra? E aha te tahi o te mau mea e au iā tātou ia faʻaineine, e ʻoaʻoa tātou i te reira taime? E te reira, e ui ia te uiraʻa iā Lorenzo. Māuruuru maitaʻi i te uiraʻa. Hou e parauparau atu i niʻa i te reira uiraʻa, hōʻē ā manaʻo, faʻataeraʻa ia i te tāpaʻo aroha i te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra iā tātou nā niʻa i te mau, i niʻa i tā tātou rātio, ʻaore rā i niʻa i te mau reni nātirara. Nā hea tātou i te faʻaineineraʻa? Te faʻahiti ra tō tātou taeaʻe Hira i ʻāruʻe nei, e au ia tuʻuhia i te mau faʻaineineraʻa atoʻa i roto i te rima o te Atua. Mai tā Tāvita i rave, haʻapaʻo atu e au te parau i rave, tei roto noa ia ʻōna i te ʻōpū o tōna metua vahine, i reira ʻōna i te faʻaineineraʻa iāna. Te auraʻa, e au te tahi taime roa ia faʻaineine, nō te faʻaineineraʻa. Mea ʻeiaha rā nā niʻa noa i te manaʻo o te taʻata e te pūai o te taʻata. Nō te mea, te vai ra hōʻē ʻīrava tāʻu i hiʻo mai i roto i te Roma i te pene 1 e te ʻīrava 22, i niʻa i te parau nō te paʻari. Te parau ra terā ʻīrava nā roto i te reo farāni, se vantant d'être sages, ils sont devenus fous. ʻUa maʻamaʻahia rātou nō te mea ʻua manaʻo rātou ē mea paʻari rātou. Mea, i roto i te mau faʻaineineraʻa, manaʻo anaʻe vau nō te mau tuhaʻa atoʻa tā tātou i hiʻo mai mai te mahana mātāmua e tae mai i teie poʻipoʻi. E faʻaineine hoʻi tātou, mea ia tae anaʻe hōʻē taime, e ʻite hoʻi tātou, ʻaita tātou i ineine. Te tahi noa hiʻoraʻa. Roto iā tātou, e toru te tāmau i te tiʻamata. Ha? Nō te mea, te mau tuhaʻa terā o te oraraʻa, te hōʻē taʻata paʻari, ʻo tei taui. Ha? Tāmau i te tiʻamata. Ia tae hōʻē taime, e rave mai i te turu toʻotoʻo. Ha? Teie nei, i niʻa i terā mau feiā paʻari, parau tātou, te vai ra terā hōʻē parau nā roto i te reo farāni, alité. Te auraʻa ʻaita ʻōna e maraʻa faʻahou ia haere. Mea ʻohipa rahi roa atu ia. Ha? E au ia te tahi tauturu tāmau ia faʻaʻite i te taʻata paʻari. E nā ʻō noa hoʻi mea i niʻa i terā manaʻo mātāmua i uihia hoʻi ra i tō tātou taeaʻe Heimata, nō te huru paʻi o te mau tamariʻi i niʻa i te metua paʻari, ha? Mea rahi te mau ʻohipa e tupu nei i roto i teie ao, i ʻō nei i Pōrīnetia, ʻaita e tano roa ra i te mau faʻanahoraʻa. Ha? Te tahi noa hiʻoraʻa, i te matahiti 2010, ʻua haere atu mātou e te tahi mau feiā ʻāpī nō te ʻĒtārētia nō Papenoʻo i i ʻō i te kāpā, Taravao. Ha? E ia au hiʻo terā mau metua i ʻō ia, mea huru, mea aroha. Mea aroha teie mau metua i hōpoihia i ʻō. E vaiiho ai. ʻAita e tahi noa paʻi mau manaʻo i mātāmua. Māuruuru, māuruuru. E nō reira, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te nāʻōhia ra e, e ʻoaʻoa ai ʻoe ia tae ʻoe i terā faito matahiti, e hoʻi atu, e tiʻaturi ra i te Atua. Tei te Atua anaʻe te faʻanahoraʻa nō te faʻaineine iā tātou. E nō reira, ʻua ʻī roa ia te Pīpīria i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou ia ʻite te reira mau faʻanahoraʻa e ia haʻapiʻi. Teie nei, Heimata, te vai ra nei tō ʻoe mau manaʻo i roto i tā ʻoe paʻi tuatāpapa mai nō niʻa i te faʻaineineraʻa. Nā ʻō ra ia faʻaineine hoʻi mai tō tātou ʻāpīraʻa mai, ha? Mea faʻaineine, mai te ʻāpīraʻa mai, faʻaineine ʻoe i tā tātou taime. ʻO ʻoe ʻaita rā, ʻaita ʻoe i tae i terā faito matahiti. E aha te faʻaineineraʻa tā ʻoe faʻaineine nō terā taime e ʻoaʻoa ai ʻoe? Māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, tāʻu e haʻamāuruuru nei i te Atua, nō te mea hōroʻa mai te Atua i te mau parau. ʻIa māramarama tātou, mātou te feiā ʻāpī e vai ra. ʻIa māramarama mātou, nā hea te faʻanahoraʻa e nehenehe ai mātou e ʻoaʻoa ʻia tae i tō mātou paʻariraʻa. E tae noa atu i te taime ʻa pohe ai, e pohe roto i te Mesia, e tiʻa faʻahou mai ā ia te taime e hoʻi mai ai Ietu. Te parau nō te faʻaineineraʻa i tō mātou i te taime, tō mātou ʻāpīraʻa, te parau hoʻi a te Atua. ʻAita e mea pāpū ʻē atu ā i rāpae au i te parau a te Atua. Te parau anaʻe a te Atua. Nō te mea, i roto i te oraraʻa, te feiā ʻāpī te tau, ʻaita rātou e tuʻu nei te parahiraʻa mātāmua, te Atua nā mua roa. ʻO rātou rā nā mua roa, i roto i te oraraʻa e orahia nei. Auaʻe maoti te parau a te Atua, i faʻaitoito ia mātou te feiā ʻāpī, ʻia tūruʻi i niʻa iho i te parau a te Atua, i reira e ora ai. E ʻia tae te taime e hoʻi mai Ietu, e tiʻa faʻahou mai ā ia, e ʻite faʻahou i teie fifi tā tātou e fārerei nei, te parau nō te ruhiruhiā, nō te mea e ora mure ʻore tei faʻahereherehia mai nō tātou e te taʻata tāna i haere mai e pohe, nō te rave e haere ana ra. Nā reira, māuruuru, e Hira, terā noa hoʻi uiraʻa, e aha paʻi te mau mea tā ʻoe i ʻite ra, teie nei, ʻua haʻamata ʻoe i teie oraraʻa pātū faʻahia, teie faito matahiti, teie nei, tē hiʻo ra ʻoe i muri. Tē ʻite ra paha ʻoe, tē vai ra te tahi mau vāhi, ʻaita ʻoe e ʻoaʻoa ra, tē ʻere ra paha hōʻē ʻohipa. Teie nei, e parau ʻoe iā ʻoe iho i teie taime. ʻAhiri paʻi e nehenehe e haʻamata faʻahou tō oraraʻa, hoʻi faʻahou tō ʻāpīraʻa. E aha te mea e au iāʻu ʻia rave, ʻia ʻoaʻoa vau i teie mahana, te vāhi e ʻerehia ra, te mea ʻaita i ravehia, ʻaore te mea ʻaita e tupu ra. I tō ʻoe ʻāpīraʻa mai, ʻahiri paʻi te hoʻi faʻahou nei i terā matahiti ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ia. Māuruuru terā uiraʻa. Mea rahi ia te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e feruri i niʻa i te parau o te oraraʻa i orahia mai i roto i tō tātou vai ʻāpīraʻa. Teie rā, tē vai ra terā parau, ʻahiri. Iāʻu nei, e ʻite au hoʻi i muri, nō te hiʻo e aha te mau mea i hāpehia i te raveraʻahia i te faʻaotiraʻa e au. E hoʻi mai hoʻi au i niʻa i te parau te taime e aha tō huru i mua i te Atua nō te parau nō te ruhiruhiāraʻa. Nō te mea tē vai ra tāʻu tāpura ʻohipa, tē vai ra te tuhaʻa tā te Atua e hōroʻa mai iāʻu i niʻa i terā tiʻaraʻa, parau nō te taʻata ruhiruhiā. E haʻamāuruuru mai te Atua nō te mea, roto i teie nei mea nā tumu parau tā tātou i hōroʻahia mai nō teie nei mahana, tē faʻaʻitehia ra roto i te Taramo 71, ʻīrava mātāmua ē, tē tiʻaturi nei au iā ʻoe, e Iehova. ʻEiaha roa vau ʻia roʻohia i te haʻamā. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē tiʻaturi nei au iā ʻoe, e Iehova. Roto i teie nei mea Taramo 71, tē faʻaʻitehia ra te huru mau o te hōʻē oraraʻa o te hōʻē Teretitiano. Iāʻu nei, ʻaita vau i riro mai e Teretitiano mai tō ʻāpīraʻa mai, e mai ana te huru. Teie rā, ʻua hōroʻa mai te Atua te fānaʻo nōʻu i teie mahana, ʻia feruri. E aha mau te mau faʻaotiraʻa tāʻu e nehenehe e rave, nō te haʻamaitaʻiraʻa iāʻu nā mua roa, e tae roa mai nei tāʻu fētiʻi tamariʻi, e te huaʻai tā te Atua e faʻafānaʻo iāʻu i muri iho. Nē? Tē vai noa ra terā. Teie. I roto i tōʻu huru, e marua hoʻi te taime, e topa hoʻi te taime. Nē? Tē haʻamāuruuru ra vau i te Atua nō te mea, terā parau tiʻaturi. Nē? Terā parau tiʻaturi, te auraʻa nōʻu, ʻia hiʻo anaʻe vau, nā terā tiʻaturiraʻa e tauturu iāʻu ʻia tiʻa faʻahou mai. ʻIa tiʻa faʻahou mai vau i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa tamariʻi nā te Atua. Taʻata ʻāpī ānei, tamariʻi ānei, ruhiruhiā ānei. Nē? Voilà. Ok, māuruuru. Teie, mai te haʻamataraʻa mai, ʻua hiʻo tātou i te pae tino nei. E aha te mau faʻaineineraʻa e au ʻia faʻaineine, ʻia haʻapiʻihia ia rātou. Mau ʻohipa i au ia rātou e rave. Teie, nā roto i te mau manaʻo tā Hira e faʻahiti ra, e tā te mau hoa i ʻō nei, tē ora tātou i roto i te faʻanahoraʻa ē, tei te Atua anaʻe te rāveʻa. ʻUa tae tātou i te fāito matahiti, e ao hara teie, e i roto i te Timoteo 2 pene 1 haere atu ai, tē nā ʻō ra, ʻia tae i te ʻanotau hopeʻa, tupu te ʻino i te rahi. ʻAita e rāveʻa. E tupu te ʻino rahi. E aha te ʻino faʻahitihia i roto, te huru ia o te mau tamariʻi. Faʻaroʻo ʻore i te metua, te aha atu, te huru te faʻaroʻo. ʻAita te taʻata ʻanaʻanatae te pae faʻaroʻo i te mea maitaʻi. Oti. Terā uiraʻa tāʻu i ui atu ē, ʻia hoʻi faʻahou tātou i muri i te ʻāpīraʻa, e aha te nehenehe e rave. Teie taime, ʻua faʻahiti riʻi tātou te tahi mau mea. ʻAita rā te reira e nehenehe e hōroʻa mai pāhonoraʻa. Maoti rā ʻo te Atua anaʻe. Mai tā ʻoutou e faʻahiti, tei iāna te pāhonoraʻa. E te vāhi tāʻu ʻanaʻanatae i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua hōroʻahia mai e toru faʻanahoraʻa, roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Tā te Atua faʻanahoraʻa, e toru faʻanahoraʻa rarahi, mea rahi atu ā, mea e toru rā faʻanahoraʻa rarahi i hōroʻahia mai, nō te tauturu ia tātou i roto i teie paʻariraʻa tō tātou. Toru faʻanahoraʻa rarahi, teie tā Hira e faʻahiti mai nei, te ʻīrava roto i te Taramo 71, ʻīrava 1 tae atu i te 7, tē nā ʻō ra te faʻanahoraʻa mātāmua ra, ʻo te haʻapiʻiraʻa ia tātou iho, e te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, ʻia ʻite hōhonu tātou i te Atua. Connaître Dieu, roto i te reo Farāni. Parau na tātou e tiʻaturi tātou i te Atua. E ʻite paha tātou i te tiʻaturi noa hōʻē taʻata, ʻaita tātou i mātau iāna. Nehenehe paʻi ʻōna e tauturu mai, e ʻite tātou i te tiʻaturi hea nō, ʻaita. Parau na ē, ʻua tiʻaturi tātou i te Atua, te auraʻa te reira parau ra, ʻua ʻite maitaʻi tātou te Atua. ʻUa mātau maitaʻi tātou iāna. Nō reira, teie hoʻi ïa te hōʻē rāveʻa pāpū maitaʻi, mai tō tātou ʻāpīraʻa, haʻapiʻi tātou i te tuatāpapa i te Atua. ʻIa ʻitehia hōʻē ʻatiraʻa i rotopū ia tātou i te Atua, mātau maitaʻi tātou iāna. Tēnā te vāhi taime paʻari ra. ʻAore noa atu te tamariʻi e tauturu mai, ʻaore rā ʻaita terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa pae tino nei. E ʻua rave paʻi, ʻaita te taʻata e turu faʻahou mai, mai te mau taʻata i kāpā taʻa parau ra, turu noa atu tamariʻi tītī, oti e. Tae noa atu terā fāito, ʻaita e tauturu nō raro mai, tē vai ra te tauturu nō niʻa mai. Tā tātou i tiʻaturi, mai te ʻāpīraʻa mai, hōroʻa ia tātou iho nō te Atua. E tuatāpapa tōna parau, tōna ʻāpīraʻa mai. Teie te manaʻo mātāmua i faʻahitihia, te rāveʻa mātāmua, haʻamātau tātou i te Atua mai tō tātou ʻāpīraʻa mai, mai tātou ʻāpīraʻa mai. E, mai tātou ʻāpīraʻa mai, e ʻite hoʻi ïa tātou ē, terā atoʻa te Atua huru. Tā tātou paʻi i ora mai nei, fifi na, e rā te Atua. Haʻapūraʻa nō tātou. E ʻua paʻi nā roto mai tātou i te mau fifi, mataratara noa mai te Atua, tēnā te fāito matahiti paʻari. Pūai tō tātou tiʻaturi i niʻa iāna. Faʻaroʻo, terā ïa te manaʻo tā Hira i faʻahiti mai. E, teie nei Heimata, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo faʻahou i niʻa i terā manaʻo, ʻiteraʻa i te Atua, te faufaʻa rahi ʻia ʻite i te Atua, connaître Dieu. Māuruuru maitaʻi te uiraʻa nō te mea, e tū tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ra i te reo Farāni développer. Haʻamaitaʻi atu ā tō tātou ʻite i te Atua. ʻIa paʻi parau ʻite noa ra, haʻamaitaʻi ra tō tātou ʻiteraʻa i te Atua, nō e aha te parau e nehenehe e roaʻa mai, terā ia ʻatiraʻa pāpū, tō tātou, e tō tātou Atua. ʻO te mea, ʻaita anaʻe terā ʻatiraʻa a tātou e te Atua, ʻaita atoʻa te mau mea atoʻa e fānaʻohia e tātou, tā te Atua i faʻaherehere, ʻia fānaʻo tātou. Nā roto rā i terā ʻatiraʻa, i te mau taime atoʻa tō tātou oraraʻa, te poʻipoʻi, te avatea ānei, te ahiahi ānei, te mau taime atoʻa tō tātou oraraʻa, mai tā Tāvita e parau ra i te pene 71, e ʻārue vau iā ʻoe, haʻamaitaʻi vau iā ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe, ʻo ʻoe anaʻe, ʻo ʻoe anaʻe, ʻo ʻoe anaʻe. ʻAita atu. E au atoʻa ia tātou ʻia haʻamaitaʻi atu ā terā ʻatiraʻa tō tātou, e tō tātou Atua. Māuruuru. ʻO ʻoe anaʻe. ʻO ʻoe anaʻe. E, tēnā atoʻa hoʻi roto i tāna mau 70, ā? ʻO vai mai iā ʻoe? ʻO vai hoʻi mai iā ʻoe te huru? ʻO vai? ʻAita atu. Te ora tē parau ra, ʻeiaha haʻamau te tiʻaturiraʻa i niʻa i te taʻata nei. Nei tā tātou mau tamariʻi, ʻae, paʻari, ʻae, haʻamanaʻohia mai, ā, pae tino. Moni maitaʻi tā rātou e tauturu mai. E te reira mea, e paruparu anaʻe mau, haerehia mai e tauturu iā ʻoe, ʻamu ʻoe, faʻahopu ʻoe i te pape. ʻEiaha te tiʻaturi i niʻa, tā, haʻapiʻi noa hoʻi ia tātou i te mea e au iā rātou ʻia rave, i te metua tātou i haʻapiʻi mai, ʻeiaha rā tiʻaturi, haʻamau te tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua. ʻO vai mai iā ʻoe te huru? Te ora tē parau ra, ʻaita. Te taime e fifi ai, te hoa mau, i te parauhia ra, te hoa mau ra, tei reira ʻōna i te taime e fifi ai. Hōʻē tamariʻi mau, tei roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tupu anaʻe te fifi, tei reira ʻōna nō tātou. Teie, ʻo vai mai iā ʻoe te Atua? Te tahi pae, pārahihia ai te Vārua o te Atua, e, mea ʻo vai mau. ʻAita, muri. Māuruuru te reira mau manaʻo. E, Lorenzo, tē vai ra tō manaʻo, pūhaʻu teie manaʻo. ʻAe, māuruuru maitaʻi. Nā ʻō nō hoʻi mai i terā parau, terā parau, parauhia ra e connaître Dieu, ā? E piti paʻi huru faʻanahoraʻa e nehenehe e ʻite i ʻō nei. Tē vai terā parau connaître Dieu, e tē vai atoʻa terā parau avoir des informations sur Dieu. Ā? E piti, mea taʻa ʻē paʻi teie nau mea toʻopiti. Nehenehe vau e faʻaroʻo i te parau nō te Atua, mea ʻaita rā e mātau, ʻaita paʻi e mātau i te Atua. Mea faʻaroʻo noa mai terā, te tahi hiʻoraʻa, ʻua faʻaroʻo tātou te parau nō te mau feiā tuʻe pōpō i Verefarāni. Mea faʻaroʻo noa tātou. ʻAore rā ʻua ʻite paʻi tātou i roto i te ʻāfata teata. Mea ʻaita rā tātou i mātau iā rātou. Mea ʻō nei i niʻa i te Atua, te ʻiteraʻa i te Atua. E hoʻi mai tātou i niʻa i terā ʻīrava e faʻahiti ia roto i te Hepera i te pene 11. Parau ia nō te faʻaroʻo. Nā te faʻaroʻo e hōroʻa mai mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa, ʻaore rā e tūraʻi iāʻu ʻia ʻite maitaʻi i teie Atua e haʻamorihia ra i teie mahana. ʻAe, te tahi noa paʻi ia manaʻo. E, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē vai ra terā manaʻo, nā hea tātou mātau ai te Atua. ʻEiaha poto ra. E, tē faʻahitihia ra, mea nā roto i te ʻāparauraʻa i te Atua i te mau mahana atoʻa e mātau ai tātou iāna. Mai te tāne i te vahine, ʻaita paha rāua e nehenehe e mātau te tahi, ʻaita e ʻāparauraʻa. Parau atu te tahi tō te tahi manaʻo, parau mai te tahi tō te tahi manaʻo. E, tē nā ʻō ra, ʻia mātau atoʻa tātou i te Atua. E, mea roa nā terā taʻo mātau, ʻeiaha paʻi ʻite noa. Mai te ʻāparauraʻa. ʻIte, mea rahi tātou e ʻite i te ʻīrava Pīpīria. Nē, faʻahiti mai te mau ʻīrava. ʻĀreʻa tō rātou oraraʻa ra, ʻaita e mātau i te Atua. ʻIte i tōna parau, ʻaita rā e mātau iāna. Nō reira, i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra mea nā roto ia i te ʻāparauraʻa. E nā hea tātou te ʻāparauraʻa i te Atua? Mai teie te huru. Tātou te taʻata nei, paraparau tātou i te Atua, nā roto i te pure. Nō reira, ei oraraʻa pure, e nehenehe tātou e paraparau i te Atua. Nā hea te Atua te pāhonoraʻa mai iā tātou? E piti rāveʻa tāʻu i ʻite ra. Te piti, nā roto ia tāna parau pāpaʻi. Nō reira, paraparau atu tātou iāna nā roto i te pure, pāhono mai ʻōna nā roto i tāna parau. Te rahiraʻa o te taime, tei roto i tāna parau, tāna pāhonoraʻa i tā tātou mau pure. Nō haʻapiʻiraʻa i roto. Te tahi mau taime, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi. Paraparau mai terā reo, i muri mai iā tātou ē, nā ʻō te haere, nā ʻō te haere. Haʻapiʻi atoʻa tātou i te faʻaroʻo o te reo o te Vārua Maitaʻi. Nō te paraparau mai iā tātou. E nā roto i terā faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra, e faʻahohonu ia tātou i tō tātou te mātauraʻa i te Atua. Faʻahohonu tō tātou, rahi roa atu tātou i te mātauraʻa iāna, e aha te hotu mai, te faʻaroʻo, te tiʻaturi, nō te mea mātau maitaʻi, e nehenehe e tiʻaturi. Terā paʻi ia te manaʻo mātāmua i hōroʻahia mai i ʻō nei, i te pae vārua. Tiʻaturi i te Atua. E, terā parau tiʻaturi atoʻa, tē nā ʻō ra, e roaʻa mai te faʻaroʻo nā roto i te mea tā tātou e faʻaroʻo tariʻa. La foi vient de ce que l'on entend. Nō reira, ʻaita e nehenehe e tiʻaturi noa i te Atua, e ʻaita tātou e tuatāpapa i tāna parau. Faʻaroʻo i tāna e parau mai ra i roto i nā pāpaʻiraʻa moʻa. Ok? E te tiʻaturiraʻa atoʻa i te Atua, tō tātou hoʻi rave ʻāmuiraʻa, mau ʻohipa atoʻa e te Atua, e te mau mahana atoʻa. Ok? Alors, terā paʻi ia, e manaʻo atoʻa ʻoe, e Hira, i teie vāhi? Māuruuru maitaʻi terā mau manaʻo tā tātou i hōroʻa mai ia. Teie manaʻo, terā mau 71, te tahi atu ʻāhiraʻa tā te Atua e hinaʻaro e pūpū i roto i te mau taʻata taureʻareʻa ānei, ruruhia ānei, eh? Nō te mea tē faʻaʻite ra terā mau i ʻō nei ē, mai tōna vai ʻāpīraʻa, tei roto ʻōna i te ʻōpū tōna metua vahine, tōna ʻiteraʻa i te Atua, tōna mātauraʻa i te Atua. E nā vai i faʻaineine i te reira? Nā te metua vahine. Tē taʻa ra iā tātou, te auraʻa teie metua vahine, ʻaita tātou i ʻite tei roto ānei ʻōna tōna vai taureʻareʻaraʻa, tōna vai ruruhiaraʻa. Te rave ra ʻōna te faʻanahoraʻa, nō te faʻaineineraʻa, terā uʻi e haere mai i muri iho. Haʻamanaʻo na tātou, e aha te parau tā Mōte i parau ia ʻĪteraʻera. I au ia, ia taʻua parauhia, ia haʻamanaʻohia, faʻahaʻamanaʻohia te ʻohipa tā Iehova i rave nō rātou i te mau uʻi nō ʻāmuri aʻe. E vaivai aʻe ia te parau a te Atua i roto ia rātou. Nē? Nō reira, nō tātou rā ua ora mai, iāʻu nei ua, te parau e te taeturu o roto i te ruruhiraʻa ra. I te ʻō nei, e hoʻi ahu mai nei iho terā faito tā terā mau e parau ra. Teie rā, ʻo teie parau. E rave mai ʻō te mau faʻanahoraʻa tā te Atua, nō te ora i te hōʻē oraraʻa maitaʻi i roto te parau nō te ruruhiaraʻa. Terā te manaʻo. E Hemata, tē vai ra tō ʻoe manaʻo i teie vāhi? E, riro paʻi te manaʻo tā te Pīpīria e parau ra, parau paʻi nō Tāvita. E pure teie nā Tāvita. E pure teie nā Tāvita, nō te mea tē ʻite ra ʻōna i te mau feiā paʻari atoʻa e haʻati ra iāna. ʻAita tō rātou feruriraʻa e ʻāfaro faʻahou ra. ʻAita te peu tā rātou e rave faʻahou ra e tiʻa i niʻa i te hinaʻaro o te Atua. E tā tātou atoʻa e ʻite ra i tō tātou tau tā tātou e ora nei. E rave ra te mau feiā paʻari ʻua maʻamaʻahia te ipo, ʻua ʻinohia te ipo. Parau paʻi tātou Alzheimer, ʻaita te feruriraʻa e ʻāfaro faʻahou ra. Terā te mea manaʻonaʻohia ra e Tāvita, i roto i te pure tāna. Te manaʻonaʻo ra ïa e te Atua ē, ʻeiaha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu, mai tā te ʻīrava vaʻu e iva e parau ra. ʻEiaha e tāiva iāʻu, i tāʻu ruruhiaraʻa. ʻIa paruparu vau, ʻeiaha e faʻaruʻe iāʻu. Nā te reira e faʻaʻite mai tātou te haʻapeʻapeʻa roa o Tāvita, mai iā tātou atoʻa te feiā paʻari i te tau, te haʻapeʻapeʻa ra terā rā, e haʻapiʻiraʻa paʻi tei hōroʻahia mai i roto i te ʻīrava, i roto i te pene, haʻapiʻiraʻa ē, ʻia tūruʻi tātou i niʻa i te Atua, ʻEiaha te Atua e faʻaruʻe iā tātou, i te tau e ruhiruhia ai tātou. Nā reira, māuruuru. Nō reira, tē ʻite ra ïa ʻōna ē, ʻeita hoʻi e nehenehe e tiʻaturi i niʻa i te taʻata nei. Ā? Te pae tē nehenehe e tiʻaturi rahi roa i niʻa i te reira. Teie, i te mau metua, ʻua ora noa vau i teie nei oraraʻa, ʻua faʻaroʻo vau i teie mau parau. Rahi te tamariʻi, rahi te allocation. Rahi te allocation, nō te ora paʻi ïa te reira oraraʻa, i te reira taime. E paʻari noa vau, mea rahi tāʻu mau tamariʻi, e ʻohipa maitaʻi, tiʻaturi noa iā rātou, nō te reira vāhi. Ā? Terā rā, ʻua moʻehia iāna, i roto i te Timoteo 2 pene 1, te huru o te tamariʻi i te reira tau, te taʻata aroha ʻore. Ā? ʻAita e ʻanaʻanatae i te mau mea pae vārua, faʻaroʻo ʻore i te mau metua. E te reira mau mea. Nō reira, ʻia ʻite rātou i te parau a te Atua, tei parauhia, ʻaita paha terā feruriraʻa e haere mai. Tiʻaturi nā te taʻata e faʻanaho mai i te parau nō te tauturu i mua nei. Haere faʻahou tātou i terā parau ē, tiʻaturi hoʻi. I niʻa i tō tātou Atua, ʻo vai mai iā ʻoe. Tā te tahi mau parau, ʻo vai, ʻaita. ʻUa tohuhia te parau nō te taʻata nei, tāna tau hopeʻa, tamariʻi. ʻO vai mai iā ʻoe. Nā reira, māuruuru, teie ïa hōʻē, ʻiteraʻa i te Atua, mātauraʻa i te Atua, roaʻa mai te tiʻaturiraʻa i te Atua, terā ïa te rāveʻa mātāmua. Nō te faʻaineineraʻa, nō tō tātou tau i mua iā tātou te vai paʻari ra. Mai te peu, ʻaita tō tātou manaʻo, tē vai ra tō manaʻo hopeʻa i te reira vāhi, haere tātou i niʻa i te piti o te faʻaineineraʻa. Piti o te rāveʻa nō te faʻaineine iā tātou nō te reira tau. Te piti o te faʻaineineraʻa, tēnā ʻo ra, i roto i te reo farāni, développer de bonnes habitudes. E au tātou ʻia faʻatupu, ʻia rave i te tahi mau peu maitaʻi. Mau peu maitaʻi, ʻia ravehia mai tō tātou ʻāpī ra, e te reira mau peu maitaʻi ravehia, e tauturu te reira iā tātou, ʻia tae tō tātou paʻari ra, nō te tatara te tahi o te mau fifi. Tei raro noa nei ā tātou, e te hānere, e te hānere. ʻIa mataratara paʻi te tahi mau fifi. E ʻere te pae vārua nei, i te Atua, nō te mea. Tei raro nei tātou. Tē ora nei tātou, te oraraʻa pae tino. Tō tātou fifi rahi roa, te oraraʻa pae tino. Tiʻaturi i te Atua. Noa atu te feiā e haʻati mai iā tātou, ʻaita e tauturu mai ra, pūai te tiʻaturi nā te Atua, ʻaita tātou e ʻapeʻape i te reira vāhi, ha? Te faʻaineineraʻa pae vārua. Terā rā, tē ora nei tātou i raro nei. ʻAita e rāveʻa, nā roto tātou te oraraʻa pae tino i te ora, e ʻāpitipiti i te oraraʻa pae vārua e tāpae atu ai. Nō teie nei, e aha te tahi o te mau peu maitaʻi, ʻo tē au iā tātou i haʻamātau, mai tō tātou ʻāpīraʻa mai, e ʻia tae i tō tātou paʻari ra, e iti mai, e iti mai te mau fifi e fārerei iā tātou, e ʻoaʻoa tātou. Lorenzo. E huru rahi te mau peu e au tātou ʻia rave mai tō tātou ʻāpīraʻa, ā? Bon, te tahi noa, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mea tātou haʻamaitaʻihia te mau mea, mea te tahi noa peu tāʻu hinaʻaro e faʻahiti, te mea, terā te mea e rave ana tā ʻoe tamariʻi. Ā? Mai te peu te metua i tāna tamariʻi e mea ʻino, ʻia tae ana i te paʻari o te tamariʻi e ʻua ruhiruhia te metua, ʻaita te tamariʻi e taʻua mai tōna metua. Pāpū maitaʻi. Mai te peu rā, mea maitaʻi te metua i tāna tamariʻi. ʻIa paʻari mai te tamariʻi, e au pūrū hoʻi te tamariʻi i terā metua. Nō te mea, mea maitaʻi iāna, mai tōna aruaruraʻa mai ē ʻua paʻari mai ʻoia. E maitaʻi i tāna tamariʻi. E aha te reira auraʻa o teie parau, mea maitaʻi. I teie tuhaʻa, teie tuhaʻa, e au iāna ʻia riro mea maitaʻi. Mea hohonu te reira parau, tā ʻoe parau nā, mea rahi te tuhaʻa. E aha te tahi mau tuhaʻa tā ʻoutou e manaʻo ra ē, e ʻohipa maitaʻi terā e au ʻia ravehia. Tē vai te haʻapiʻiraʻa, ā? Haʻapiʻi. Teie nei ānei faʻahohonu riʻi mai i te reira vāhi. Teie nei tātou te parau nō te maitaʻi. Te tahi noa hiʻoraʻa. ʻIa fānau anaʻe mai te metua i tāna tamariʻi. Te rahiraʻa o te metua i ʻitehia ra i te tau, faʻaroʻo ʻoe tāʻu parau, māmū tō ʻoe vaha. Ā? Te reira te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana. ʻAita anaʻe e faʻaroʻohia mai, haere atu i te piha tōtō. Te reira mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere te mau haʻapiʻiraʻa, ʻoia. Nehenehe e parau te reira mau parau. Mea faʻatoʻa rā te metua e feruri e, e ʻāʻau tō te tamariʻi. Te mea tā ʻoe, te parauhia iho e mau ʻōna i roto i te ʻāʻau. E mai te peu hoʻi te tamariʻi e ō mai te manaʻo tāhoʻo i roto, rahi roa atu i te ʻino. ʻĀreʻa e ui iā tātou, mea nāhea teie ʻino i te roaʻaraʻa mai. Mea nā roto i te ʻohipa i ueuehia e te metua i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi. Te inu i te manaʻo. E parau mau, e ʻere hoʻi teie taime nō te parauparau rā, e te atoʻa rā te mau maitaʻi, ai te taime tō tātou terā. Ueue te mea maitaʻi, ha? Ueue te mea ʻāfaro, nei te tamariʻi. E, nō te reira rā, mai tō tātou ʻāpīraʻa mai, e hoʻi ia te mea i haʻapiʻihia. Ha? I te pae hōʻē faʻatereraʻa maitaʻi, e roaʻa noa mai te hōʻē metua, e ʻaita ʻōna iho i haʻapiʻihia. Ha? L'éducation, e haʻapiʻihia ʻōna, mea nāfea ia ʻatuʻatu, ia faʻatere i te hōʻē tamariʻi i niʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāfaro. E nehenehe ai te reira tamariʻi ia maitaʻi mai. E ia riro mai, mai iāna te huru, ia tae i tōna paʻariraʻa, e tauturuhia mai. Māuruuru, e Mata, tē vai ra ānei tō manaʻo i te reira vāhi? E māuruuru maitaʻi o te uiraʻa, e hōroʻa nā te pīpīria e pāhono i tā tātou uiraʻa, i roto i te Etoto pene 20, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi e faʻatura atu i tō metua tāne, e tō metua vahine. ʻA maorohia tō ʻoe ra pue mahana, i te fenua tā tō Atua ra Iehova, e hōroʻa noa. Teie te parau faufaʻa rahi roa, nō te mea nā te Atua iho i hōroʻa mai i te ture, i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Te ture, ʻua riro te ture ei faʻa. Nā hōʻē parau nā haʻamaitaʻiraʻa. I te parau nō te oraraʻa o te hōʻē metua tāne, ʻānei te metua vahine, i mua i tāna mau tamariʻi. E te mau tamariʻi, i mua i te metua tāne, e te metua vahine. Hōroʻa ana ia tātou, i roto i te mau faʻanahoraʻa, te mau arataʻiraʻa, tā te Atua i hōroʻa. Haʻapaʻo atoʻa terā manaʻo, faʻatura atu te tamariʻi, e faʻaturahia mai ʻōna, tae tōna paʻari. Mai te peu haʻapaʻo tātou te ʻīrava. E Hira, tē vai ra ānei tō manaʻo i te reira vāhi atoʻa? Te parau ra te taramo e, ʻo Iehova tōʻu nei tīaʻi. Te parau atoʻa ra te taramo e, ʻo Iehova tōʻu haʻapūraʻa, tōʻu ʻetaʻeta. Tōʻu tauturu fātata roa ia roʻohia ʻoe te ʻati. Terā. Te auraʻa, ʻaita te ʻati e fā mai atu ra i mua ia tātou. Tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaineine ia tātou. Teie nei, iāʻu nei, e aha tō huru i mua i teie tītauraʻa, teie piʻiraʻa tā te Atua. ʻUa riro ānei vau e fāriʻi maitaʻi, nō teie mau parau maitaʻi, ʻaore rā e fāriʻi ʻino. ʻOia mau, ʻia faʻahohoʻa anaʻe tātou i niʻa i tō tātou oraraʻa, fāriʻi ʻino, te auraʻa, e riro atoʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi, e mau tamariʻi ʻino. Mai te peu ʻua riro tāua e fāriʻi maitaʻi, e riro atoʻa tā tātou huaʻai i te mea maitaʻi. Nō te mea, e parau nei vau e fāriʻi maitaʻi, fāriʻi, ʻua riro e fāriʻi maitaʻi nō te Atua, te auraʻa, pauroa te mau parau tāna e hōroʻa mai nāʻu, e riro te reira e tauturu iāʻu roto i tōʻu oraraʻa, pae mā te reira, tōʻu oraraʻa pae tino, e tōʻu oraraʻa pae vārua. Nē? Terā, e nā toru tuhaʻa o te oraraʻa. Nē? E haʻamaitaʻi noa mai te Atua iā tātou. Tātou ra, mai terā e parauhia ra, faʻaineine. ʻUa ineine ānei tātou nō te fāriʻi terā? E au tātou ʻia ineine. Teie te hiʻoraʻa pāpū, e te parau mau. Taramo 71. Te faʻahiti ra ʻōna te mau mea atoʻa tāna i ʻite. ʻAita ʻōna e ani noa ra ia Iehova te mau maitaʻi. Te haʻapōpou atoʻa ra ʻōna te Atua, te faʻateitei atoʻa ra ʻōna te Atua, nō te aha? Nō te mea, tē faʻaʻite ra ʻōna tōna māuruuru maitaʻi i te Atua. Tōna ʻorometuaraʻa mai iāna, mai te taime e hōroʻa ai ʻōna i tōna oraraʻa nō te Metia, nō te mea, nā mua aʻe, mea rahi ia te mau parau e ō mai roto i tō tāua feruriraʻa, ʻaita atoʻa ia ʻoe e nehenehe e parauparau, mai tāʻu e parauparau ra teie taime. Nē? Māuruuru. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo tāʻu i faʻaroʻo. Tō tātou ʻāʻau, mai te hōʻē hāpaina te huru. E fāriʻi mai ʻōna i te tahi mea i roto. Parau tātou te tahi inu i roto, ha? Iā tātou iho. Ok. Mai te peu te hāpaina, ʻua ʻī i te mau mea taʻero i roto. E aha paʻi tā tātou e hōroʻa atu nā te tamariʻi? E aha tē vai ra i roto i tā tātou hāpaina? Mea ʻino na, mea ʻino atoʻa hoʻi tā tātou faʻaʻamuraʻa i te tamariʻi, ā, roto i te feruriraʻa tāʻu e parau ra, ā? Mea maitaʻi na i roto ra, hōroʻa na atu i te tamariʻi ʻia inu atu, ā? ʻIa peʻe atu i terā peu, terā huru tō tātou ra, maitaʻi atoʻa hoʻi ia. Te huru, e aha tō roto i te hāpaina o tō tātou ʻāʻau. E, nō te faʻahope ra paha te piti, teie piti o te manaʻo e haʻamātau tātou i te mau peu maitaʻi, tē faʻahitihia roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te parau nō te māʻa. Te parau nō te faʻaʻetaʻeta i te tino. Te parau nō te, parau tātou te ea. Te parau nō te ea. Te māʻa, hōroʻa mai nō te ea. Tēnei, parau nei tātou te Atua, tā Taramo, ʻo ʻoe tāʻu haʻapūraʻa. Te haʻapūraʻa, e ʻere te Atua e tauturu noa mai mai terā. Vāvāhi tātou tō tātou tino, parau mai e te Atua e maʻinahia e haere pure. ʻA parau te parau e haere mai pure nōʻu, ʻua maʻihia vau. ʻAita e tāuʻa tō tino, ʻamu o te mau mea atoʻa, ʻamu o reira, rave ʻino vau, e muri iho, e ani e te ʻorometua ka tiʻa e haere mai pure nōʻu. E aha te manaʻo o te Atua i te reira vāhi? Tēnei, tē nā ʻō ra te Atua, nā roto iā Mōte iā Iteraera. ʻIa auraro ʻoutou i tāʻu mau ture, ʻa parau nei iā Iteraera. Mau ture nō niʻa i te pae nō te māʻa, pauroa te reira mau mea. E ʻita ʻoutou e roʻohia te mau maʻi i roʻohia iā ʻoutou i ʻAifiti. Ha? Nō reira, e aha te hōʻē o te fifi o te feiā ruhiruhia, tae ana tātou i terā faito matahiti. E ārahi te maʻi. E reira te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa. Nō reira, hinaʻaro te Atua ʻia ʻoaʻoa tō tātou i terā faito matahiti. Te parau hoʻi ia nō te tino. E te reira tau, hōroʻa te Atua te māna nā Iteraera. ʻA te reira, ʻaita e maʻi i roto i terā māʻa, nō ʻō roa mai i te raʻi. ʻAita ʻo Iteraera e māuruuru, ʻaita ʻōna i maʻihia, ʻaita ʻōna i māuruuru te reira mea. E hinaʻaro hoʻi ʻōna te tahi mau mea i mātauhia e ana i te ʻamu, ʻo tā te Atua e faʻaara e, i haʻapaʻo. ʻIa nā reira ʻoutou, e roʻohia ʻoutou terā mau maʻi, terā tau i ʻAifiti, e ʻaita rātou i faʻaroʻo i te reira vāhi. Faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te reira mau mea atoʻa. E aha tō ʻoutou manaʻo i niʻa i te reira vāhi, Lorenzo? Mai te pō pāpaʻihia, te auraʻa e au ia ʻia aurarohia. ʻIa aurarohia. ʻAe. Mai terā hoʻi ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti ihora, terā i roto i te Exodo pene 22 ia. Nō reira, te parau nō te māʻa, mea maitaʻi e haʻapaʻohia. Ha? Bon, tē vai atu ra tōʻu manaʻo i muri mai. Mea maitaʻi te parau nō te māʻa e haʻapaʻohia. E faʻaʻetaʻetaraʻa tino tōʻu, il faut terā nā mea e piti ʻia haere ʻāpitipiti paʻi rāua. ʻIa rahi roa anaʻe te tāmāʻa, ʻaita e faʻaʻetaʻetaraʻa tino, e fifi. Ha? ʻIa rahi roa anaʻe te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, ʻaita e tāmāʻa maitaʻi, e fifi atoʻa. Teie nei, e au ia ʻia haere ʻāpitipiti rāua. ʻEiaha atoʻa ʻia rahi roa te tahi, ʻeiaha atoʻa ʻia iti roa te tahi. Ha? ʻIa tanotano noa rā. E, Heimata, tē vai ra tō manaʻo i niʻa i te reira vāhi? ʻAe, mea pāpū mai teie nei te uiraʻa, nō te mea ʻia haere anaʻe mātou e fārerei i te mau feiā maʻi i roto i te fare maʻi, i te ʻaihaʻa i Monirē, te rahiraʻa e feiā paʻari. Feiā paʻari i roto i te tau hopeʻa atoʻa o tō rātou oraraʻa. Te parau tā rātou e parau mai, te parau hoʻi nō te māʻa. ʻAita mātou e haʻapaʻo nei i te māʻa, nō te mea, te māʻa tā mātou mea au roa, te mea ïa tā mātou e ʻamu ʻoiʻoi noa. Nō reira, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, te faʻaitoito mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati iā tātou ē, tē vai ra te hōʻē haʻapiʻiraʻa. Te hōʻē haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe tō tātou tino ʻia vai maitaʻi, e tae noa atu i tō tātou poheraʻa. E, māuruuru, parau nō te māʻa, mai tātou i te mea faufaʻa roa, tā ʻoe e faʻaʻetaʻetaraʻa tino, tē haʻamanaʻo ra vau, te māʻa mātāmua tā te Atua i hōroʻa i tō tātou mau metua. E tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻua ora na rātou, tae roa atu i te faito matahiti 900 tiʻahapa pohe ai. ʻO ʻĀtamu, ha, e te reira mau mea, 900 tiʻahapa matahiti. E parau paʻi iā tātou ē, ʻua roa ïa te puʻe mahana. ʻAita ïa i maʻihia, nā te maʻi haʻapoto atoʻa te puʻe mahana o te taʻata. E aha mau tā rātou māʻa i ʻamu, nō te mea tā tātou e ʻātaʻata nei i te mahana, te Pīpīria, parau a te Atua, tāna parau. I roto i te Tenete, tē nā ʻōhia ra, te māʻa tā te Atua i hōroʻa nā ʻĀtamu rāua ʻo ʻEva, e mau māʻa hotu ïa. Mau māʻa hotu. E piti huru māʻa hotu, tē vai ra te mau māʻa hotu mea toro nā raro, tei parauhia, e huero tō rātou. Tē vai ra te tōtōmā, tē vai ra te tōmāti, te reira mau mea ē, tē vai ra te meiʻa, ʻere te mau tumu rāʻau rarahi, parau te reira mau māʻa riʻi, e te reira, e mau māʻa hotu, huero i niʻa i te tumu rāʻau. Pauroa e te mau māʻa i niʻa i te tumu rāʻau. E, te reira noa tā rāua māʻa. ʻAita teie mau māʻa parauhia e māʻa tupu, légumes, ʻaita ia. Nō muri mai i te hararaʻa ia. Te hararaʻa ia, e reira paʻi ia te reira mau māʻa, te faʻahaereraʻahia mai. Nō reira, nā roto i terā mau māʻa hotu, nātura o te fenua nei, ʻua roa te puʻe mahana o te Atua. E muri mai i te rui, hōroʻa te parau faʻaʻite i te taʻata ia Noa mā, ia ʻamu te tahi mau ʻīʻo ʻanimara te reira mau mea, parau paʻi tātou e mau huira mono nō terā secours, ā? Nō te hōʻē taime, ʻo tē nā ʻāfaʻi faʻahou nei tā te Atua, ʻua potohia tō rātou puʻe mahana. ʻUa potohia. Nō reira, e mau manaʻo haʻaferuriraʻa nō te reira ia tātou, ia ora tātou hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe i te pae tino, e tē vai ra hoʻi tā te Atua māʻa i hōroʻa mai i te mau metua mātāmua, ia riro te reira e haʻapiʻiraʻa nā tātou. E haʻapiʻiraʻa nā tātou. Lorenzo. Ia hiʻo nei mai tātou i teie mahana. Te mau metua paʻari i ora i roto i te māʻa, parau tātou te māʻa nātura. Tē haʻamanaʻo ra vau te tahi māmā paʻari i ʻō aʻe, te ʻĒtārētia i Ōpoa. Tē haʻamanaʻo ra vau e te 90 raʻa o tōna matahiti. ʻAita ʻōna i ʻamu faʻahou te mau māʻa, parau tātou mai te ʻīʻo moa nei, te ʻīʻo puaʻatoro nei. E aha tāna māʻa e ʻamu? Taro, tārua, te reira mau mea, e iʻa. E te tahi mea rā, tē nā ʻō mai ra te māmā rūʻau iāʻu ē, ia ʻamu aʻe ʻōna hōʻē iʻa mai teie te rarahi, e te pau iāna, hōʻē ʻamuraʻa. Te auraʻa mea faʻatanotano maitaʻi. E te taʻotoraʻa teie māmā, maoro aʻe roa iāna, fātata roa e 97 matahiti, taʻoto atu. Faʻaʻite te tahi pae i mau hiʻoraʻa, nehenehe e tāpeʻa mai. E haʻapiʻiraʻa ana te reira, ā? Terā te hiʻoraʻa, mai tā ʻoe parau ra, e? E, haʻapiʻiraʻa ana te reira, terā rā hoʻi, tē nā hea ra paʻi tātou i mua i teie mau haʻapiʻiraʻa. Tē nā hea ra tātou. Tē parau ra ʻo Pauro, roto i tāna pāpaʻiraʻa ē, nō te parau paʻi nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, ʻere paʻi te mea faufaʻa roa, roto i te tupuraʻa o te hōʻē taʻata. Nē? Tē māramarama ra tātou e aha, nō te aha ʻōna parau i teie parau. Teie rā. E, nā hea e parau nei. Nō te aha, tātou, nē, tē tiʻaturi nei tātou i te Atua. ʻAita tātou e peʻe niʻa i terā māʻa mātāmua tā te Atua i hōroʻa. Nē? ʻAhiri, e rātou ʻua parau ra, ʻahiri. Te taʻata e hoʻi pāpū nei niʻa i terā māʻa tupu tā te Atua e hōroʻa nā tātou. E ʻite ʻore e ʻua pāpū iāʻu ē, e ora tātou i te oraraʻa maoro aʻe i terā i faʻahitihia e te Atua. 70 matahiti e haere atu. Nō te mea rā ʻua faʻaoti tātou e taui, e rave tā tātou. I ʻite tātou roto i te tau mea ruhiruhia ai tātou. Te mau māuiui, te fifi ra, tāfifi ra te feruriraʻa ia pāhono, taere, ia pāhono mai, nā, tē ʻite ra tātou. Teie nō tau hopeʻa, e aha tā tātou ʻiteraʻa atu i teie nei ao. Tē ʻimi ra te mau taʻata atoʻa, te mau ʻaivānaʻa, te tahi rāveʻa, ia hoʻi te taʻata niʻa i te māʻa tupu, māʻa hotu. Nē? Nō te aha? Nō te mea ʻua tuatāpapa rātou e te maitaʻi tei ʻō. ʻAita atoʻa roto i te māʻa ʻīʻo. Nē? Teie nei, tiʻamāraʻa tei roto ia tātou. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te feruriraʻa paʻari nō tātou, ʻua ʻite maitaʻi tātou e aha te mau faʻaotiraʻa e au ia rave. Nē? Ok. Teie nei, ʻo tō paʻi tō tāua taime tē ruhiruhiahia ra tāua. Tē vai ra te taime nō tāua nō te hoʻi mai i niʻa i terā māʻa mātāmua tā te Atua e hōroʻa nā tāua. Nē? Parau mau te reira, parau mau te reira. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē taʻata tuiroʻo nō terā tau, nō te pae, nō te rāʻau, nō te māʻa, te reira mau mea. Hipokarato tōna iʻoa. Tē nā ʻō ra ʻoia ē, ʻia riro tā ʻoutou māʻa ei rāʻau nā ʻoutou. E tā ʻoutou rāʻau ra, tā ʻoutou ia māʻa. ʻAita e rāʻau ʻē atu, e ʻere i ʻō i te fare maʻi, i te fare rāʻau, ʻia riro tā ʻoutou māʻa ei rāʻau. Nō reira, tē nā ʻō ra tāʻu i reira, teie nei paʻi nō tātou. ʻUa maʻihia paha tātou. ʻAita i te haere roa. ʻAita. Nō te mea, ʻua maʻi-anaʻe-hia, tē vai ra te rāʻau. ʻA hoʻi faʻahou anaʻe i te faʻanahoraʻa mā natura mau, tā te Atua i hōroʻa i tō tātou mau metua mātāmua, nehenehe e haʻamaitaʻi riʻi mai. Tē vai ra hoʻi te mahana e pohe tātou kōrua, terā rā, faʻaroa tō tātou puʻe mahana, ʻia maitaʻi, ʻia ʻoaʻoa mai. Māuruuru. Teie nei, haere tātou i niʻa i te manaʻo hopeʻa, nō te mea tē tae ra tātou i te hopeʻa tā tātou tumu parau. Te toru ia o te manaʻo, nō te faʻaineineraʻa ia tātou, i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ā? E ʻo tātou, ʻia anaanatae rahi i niʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua nō te poro i tāna ʻevaneria, tāna mau faʻaueraʻa. Mai te ʻāpīraʻa mai, ʻia rahi te anaanatae, la passion, i niʻa i te tāviniraʻa i te Atua. Terā hōʻē rāveʻa, ʻoaʻoa tātou i tō tātou paʻariraʻa, mai te peu nā ʻō tātou ē, ʻua tāvini noa vau iāna. Mea rahi te mau taʻata i tauturu, i arataʻihia e te Mesia, tē ʻoaʻoa ra i teie mahana, auē mahana ʻoaʻoa e nō tātou, teie nei te paʻariraʻa ē, ʻua rave na tātou terā mau mea, ā? Mai te ʻāpīraʻa mai. E ani vau ʻia haʻamata e taiʻo mai na hōʻē ʻīrava, i roto i Taramo pene 71 ʻīrava 8, e muri iho, 15 tae atu ʻahuru mā. Taramo 71 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra te parau a te Atua ē: ʻIa ʻī hoʻi tāʻu vaha i te haʻamaitaʻi iā ʻoe, e te faʻahanahana iā ʻoe, ʻeiaha ia e faʻaea. I te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, nā tāʻu vaha e faʻaʻite i te parau tiʻa nā ʻoe, e te ora nā ʻoe. ʻEiaha ia faʻaea, eʻita rā e tiʻa iāʻu ʻia taiʻo i te rahi. E ʻīrava 18, ʻia ruhiruhiā vau, ʻia hinahinahia tāʻu upoʻo, e te Atua, ʻeiaha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu, ʻia faʻaʻite rā vau i tō mana i teie nei uʻi, e te pūai i te taʻata atoʻa ʻia haere mai. Terā. E nō reira, terā ia te ʻohipa ia tātou ʻia rave, faʻaʻite i te huru, te maitaʻi o te Atua, ʻia tae i roto i tō tātou oraraʻa. Terā te pororaʻa ʻevaneria, te moana ia, faʻaʻite e aha tā te Atua i rave nō ʻoe, e te mau maitaʻi atoʻa, i te mau taʻata ʻē atu. Nō reira, ʻua faʻaoti atoʻa hoʻi ia tā tātou faʻanahoraʻa, māuruuru paʻi ia nō tā ʻoutou mau manaʻo i hōroʻa mai, nō roto i te parau nā te Atua, te mau manaʻo i orahia mai e ʻoutou. Nō reira, e pure ia tātou i te Atua, e haʻamāuruuru tātou iāna, nō te hōroʻaraʻa mai teie haʻapiʻiraʻa nehenehe mau, i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tō mātou Metua here i te ao ra, tē ʻoaʻoa nei mātou i teie mau haʻapiʻiraʻa, teie mau arataʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai. E tē ʻite ra mātou ē, te parau nō tō mātou paʻariraʻa, e parau mataʻuhia te reira e te tahi pae. Nō mātou rā te feiā i mātau maitaʻi iā ʻoe, ʻua riro ei parau ʻoaʻoa. Parau ʻoaʻoa nō te mea, ʻaita mātou i faʻaea noa mā te ʻore e rave ra i te tahi ʻohipa nō tā mātou mau tamariʻi iho, nō te mau moʻotua, nō te mau taʻata haʻatere iā mātou i roto i te ʻĒtārētia. ʻUa faʻaʻite mātou i tō ʻoe parau, tō ʻoe maitaʻi rahi, tō ʻoe pūai rahi, tō ʻoe hanahana rahi, i mua iā rātou pāʻatoʻa. Nō te mea, ʻua ora na mātou i te reira, e nehenehe mātou e faʻatiʻa atu i te tahi pae i tō ʻoe huru. ʻIa teitei tō ʻoe iʻoa, e ʻia ʻume mai, e te reira mau huru tō ʻoe, i te mau taʻata iā ʻoe ra, mai iā ʻoe i ʻume mai iā mātou iā ʻoe ra. Nō reira, māuruuru tō ʻoe tīaʻi, pārururaʻa mai iā mātou, i roto i te roaraʻa o te tau o tō mātou oraraʻa, tae roa mai i te faito matahiti tō mātou. Tā mātou ia pure, haʻamaitaʻi i te feiā paʻari atoʻa i vai ra i Pōrīnetia farāni nei. Rātou paha tei ora ra te oraraʻa ʻoaʻoa nō te mea ʻua ʻite rātou i tā ʻoe parau, haʻapaʻo, te tahi pae ʻaita i haʻapaʻo, tē vai ra te hōʻē rāveʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, i roto i te aroha rahi, ʻoia hoʻi, te haʻapaʻoraʻa i te mau mea tā rātou e nehenehe e haʻapaʻo i te toeʻa o tō rātou puʻe mahana. Tā mātou ia pure, faʻaʻore mai i tā mātou hara, hōroʻa mai te hōʻē mahana maitaʻi roa nō mātou, i roto i te iʻoa o Ietu, e ʻimi mātou i te mau maitaʻi. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.